Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e fakamatalaaga fakamua he Lilifu Palemia ko Honourable Dalton Tagelagi ke he Fono Ekepule he faahi tapu kua mole, ne kua talahau ai e ia haana a tau fakatokaaga gahua. Fakamahino e tau vala tala nei ke he falu tau matakupu kua folafola mai ke he haana fakamatalaaga. Pehē a ia, ko e taha mena mahuiga lahi, ke moua taha tonu ke he tau pepa tupe ha Niue kua tō tua ai. Ko e pepa tupe fakahiku kua oti he sivi, ko e pepa tupe he tau 2014 ke he 2015. Ka e nākai la maopoopo ia e tau pepa tupe ke he tau lima tau he tali mai. Manako a ia ke maopoopo e tau pepa tupe nei, ato hoko e mahina Oketopa he tau nei. Pehē foki e Palemia, taha mena kua mahuiga lahi ke he magaaho nei, ko e tau puipuiaga ke lata mo e gagao COVID-19 mo e haana tau ofiaga. Ko e nākai onoono e Fakatufono he magaaho nei ke hafagi e tau puhala o fenoga mai he tau motu kehe ke he motu ha Niue. Mamao agaia ni e tau manamanatuaga ke he tauteaga ia he haana talahauaga. Mahuiga foki e haana talahauaga ke he tau poakiaga mamafa, ke lata ia mo e tau fakaholoaga mo e tau puhala gahua he tau faahi gahua fakatufono. Ke muitua ke he tau fakaholoaga kua tonu, mo e hako, mo e mua atu ki a lautolu e tau takitaki he tau faahi gahua. Ko e falu a tau fakaholoaga kua fita ni he kamata gahua ki ai he tau magaaho nei, tuga e tau kumikumiaga ke he tau fakaholoaga transformation he matakau pule gahua. Kua liu onoono foki ke he tau tagata gahua he fakatufono kua motua, mo e onoono atu ke he tau pū gahua he tau magaaho i mua. Fai gahua foki kua kamata ai ke liu onoono ke he tau superannuation he tau tagata gahua fakatufono, mo e tau tupe lagomatai ke lata mo e tau student loans. Pihia foki mo e tau totogi, mo e tau alauni he tau tagata gahua fakatufono. Ti pihia foki mo e tau fakaholoaga gahua fakalaulahi he fakatufono. Pehē e Lilifu Palemia kua amanaki ke fai hokotaki ke fakailoa ai ke he tau magaaho i mua ka katoatoa e tau kumikumiaga nei. Kua fai tohi ole atu ai ke he Fakafiliaga Lahi hagaao ia ke he nofoa kotofa ekepule he maaga ko Mutalau. Ko e magaaho nei ko e fakatali atu ke he fifiliaga he iki fakafili tokoluga ha Niue ko e Lilifu ko Coxhead. Iloa ai e tala ke he tohi ole nei ke he fakamatalaaga fakamua he ekepule ha Mutalau ko Makaseau Ioane, ke he Fono Ekepule he aho Lotu he faahi tapu kua mole. Taha e petition ne taute he matua fifine ne nofo ki loto he fale nei, tau tau kua mole, kua hoko atu ai ke he Fakafiliaga Lahi. Ti ai maeke au ke fai tala lahi ke he fekau nei, ha ko e mena nākai la fai fifiliaga, ka ko e kakano ne fakailoa e au, ke iloa he tau tagata he haaku a maaga fakahele ko Mutalau Ululauta Matahefonua. Pihia ke he tau lilifu oti i loto he fale nei, ko e pihia taha vala he fekau kua hoko ki ai. Ko e heigoa ni e finagalo he Atua, ka amanaki ni ke takitaki tumau he Atua ke he tau fifiliaga oti, ke he tau mena oti. Ko e maama he aho nei, ne fakamaama mai ai he takitaki he tau viliaga ko Darren Tohovaka, ko e tohi ole nei fakahigoa ai ko e Petition of Inquiry mai ia Maureen Melekitama mo e tokolima e tagata vili he maaga ko Mutalau. Ko e tau tagata kua lauia ke he tohi ole nei, ko e takitaki lahi he tau viliaga, mo e ekepule he maaga ko Mutalau. Ha kua lauia ai e takitaki he tau viliaga, ko ia foki ko e Letisitala he Fakafiliaga Lahi a Niue, ko e mena ia ko e taha ofisa gahua he fakafiliaga ka fakahoko ai e tau fekau nei ke he takitaki lahi po ke iki fakafili tokoluga ha Niue, ko e Lilifu ko Coxhead. Ko e tauteaga kua amanaki ke fai fifiliaga e iki fakafili tokoluga, ko e Lilifu ko Coxhead, kua fita he fakafano hifo e tau tohi ole ki a ia, mo e fakatali atu ke he haana fifiliaga. Falu a tau tagata gahua fakatufono kua fakakite ai ha lautolu a tau manatu tupetupe, hagaao ia ke he tau fakaholoaga superannuation. Taha ne pehē kua kitia ai ke he haana tau statement he tau magaaho kua mole, molea ai e 1000 tau tālā kua galo noa. Kua pehē ai ko e tau mena nei kua tupu ke he tau superannuation, lagakina ha ko e gagao COVID-19. Tokologa foki ne nākai mailoga e falu a tau hikiaga nei, ha ko e mena nākai fa fakakia tumau po ke hafagi e tau faga tohi ka ta mai he matakau ASB. Ko e matahiku he tau kua mole ne tohia ai mo e fakapuloa ai he BCN News e tala hagaao ia ke he superannuation he tau tagata gahua fakatufono. Nākai fai super e fakatufono tali mai he tau 2016, he magaaho ne maoki ai, po ke fakaoti ai e super scheme ha ASB. Tali mai he tau nā, ko e 95 e tau tagata gahua fakatufono ne nākai fai super he tau magaaho nā. Ko e magaaho nei, kua liga molea e 100 e tau tagata gahua kua nākai fai super, po kua nākai putoia ke he tau fakaholoaga superannuation. Ko e mahina Tesemo he tau kua mole ne tohi ole atu ai e Fakatufono Niue, kumi lagomatai ke he matakau Asian Development Bank, puhala atu ai he tau pulotu loea he Fakatufono. Kumi atu ai ke he Asian Development Bank ke maeke a Niue ke moua mo e fakatū pauaki taha superannuation scheme ke lata ni mo Niue. Kumi atu ke he pogipogi he aho nei, mo e iloa mai ai, ko e nākai la fai tali mai ia e matakau Asian Development Bank ke he tohi ole lagomatai nai ha Niue. Kua manako foki e falu a tau tagata gahua fakatufono ke iloa, ka pehē kua galo noa e falu a tau tupe he super nei ha ko e gagao COVID-19, kua lata foki ke fai fakatautonuaga ke he tau tupe ia. Toko 21 e tau pasese ne hoko mai ai ke he motu he vakalele he maama he aho nei. Ko e laulahi ia lautolu, ko e tau tagata he motu ne liliu mai, tokofā ia lautolu ia ko e tau papālagi o mai ke gahua ai ke he uafo. Nākai fai tagata motu kehe ne kua hoko mai he vakalele he maama he aho nei. Ko e vakalele foki he aho nei, ne fina atu ai, liu atu ai e Komisina ha Niu Silani ki Niue, ko e Lilifu ko Kirk Yates, kua fakaoti haana a tau gahua ke he kotofaaga ko e Komisina Hukui he Fakatufono ha Niu Silani ki Niue ke he ua tau e kua mole. Ko e aho Tuloto he faahi tapu e kua mole, ne fakahoko ai e aho sipote pauaki he aoga tokoluga he motu. Ko e tau nei, kua kautū ai e matakau ha Pua ke he tau sivi foleni, ti pihia foki e tau ola katoa ma e aho. Fina atu e tagata pukeata he BCN ke tapaki ai e tau ata nei. Ai, nonofo ki lalo, nonofo ki lalo. Nonofo ki lalo. Fitu. E fitu. Sune lalo, he fitu ko mamana ka taka mai. Fitu po ia le tu. Lagakali, Kieto, Pua. Torina mai he matakau ha Kieto. Hai, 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 hano hake mai. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, kia mafola ha tautolu afiafi, nonofo ā.